Ndah mbơh ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl ƀư rgum tâm pă kơt aơ. Ngoai. Tâm nau Brah, Brah Yêsu Krist, Brah Krist tâm nau chrêk rmah, nkô̆ 1. Bar. Nau Brah Krist dơi chiă uănh ngih Brah tâm neh ntu jêng tâm păng, nkô̆ 2 tât nkô̆ 3. Pe. Program Brah Krist nâm bu hŏ saơ jêh tâm ƀon ueh ta kalơ, nkô̆ 4 tât nkô̆ 22. Tâm nkô̆ ntrong pakơi jêng lah ma nau hŏ dơi ƀư jêh nau kan tâm neh ntu aơ. Nau nĕ lŏ ƀư ăn ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Rnglăp geh nau ang jrat hih rhâl ngăn. Bi tâm nkô̆ ntrong bôk dak ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, phung he saơ ma nau Brah, Brah Krist, jêh ri tâm nau kan păng, jêng Kôranh ƀư brah têh, jêng nơm hŏ gŭ tâm nklang ngih Brah. Phung he mra dơi saơ păng tâm du nau dơi chiă uănh lĕ rngôch. Bi ma tâm ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh, phung he saơ Brah Yêsu geh nau dih rhêt ƀư ntrŭnh păng nơm, dơn tông pah kan ma phung rlăng tih mhĭk, kŏ păng dơn khât ta kalơ si tâm rkăng. Ƀiălah tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, phung he saơ rup mpơl ma êng lơn ma păng. Bi ta aơ, nau dơi păng chiă uănh lĕ rngôch, nđâp tơlah păng jêng Kon Biăp Brah Ndu. Nau păng ji nuih hŏ dơi ƀư mpơl jêh nau Kon Biăp ji nuih, nĕ jêng nau ƀư rŭng răng tât ma neh ntu aơ, tơlah păng ngơi ma nau ji nuih, jêh ri ma nau tâm rmal têh ntơm tât ma neh ntu aơ. Tâm nau Brah Krist jêng bôk tơm ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Tơlah tâm lĕ rngôch ntil nau jêng ŭch lah ma ƀon ueh ta kalơ, phung he saơ păng ta kalơ nĕ đŏng. Păng ƀĭt gai tâm lĕ rngôch ntil nau, mâu knŏng lah tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl ôh, ƀiălah tâm lĕ rngôch ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Kôranh Brah Yêsu Krist jêng bôk ma nau nti têh. Ma lĕ rngôch ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi jêng lah ma Kôranh Brah Yêsu Krist, jêh ri Brah Ndu. Ma yorlah Brah Krist ăt jêng Brah Ndu, păng jêng lĕ rngôch ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi hŏ mbơh nkoch jêh. Ăn phung he dơn iôt prăp nau aơ tâm bôk rngok phung he, tơlah phung he dôl hăn joi nti ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Păng rlau lơn ma lĕ rngôch ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh. Lĕ rngôch ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi hŏ mbơh nkoch ăn jêh ma phung he tâm lĕ rngôch ntil nau Brah Yêsu hŏ pah kan, jêh ri nđâp ma ntil nau păng hŏ ƀư jêh, nđâp ma ndơ păng mra ƀư lĕ. Pô ri yơh ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, lah âk ma nau Brah Yêsu dôl pah kan jêh ri mra pah kan. Ndrom samƀŭt nglĕ dŭt tâm Nau Tâm Rnglăp Ơm jêng ndrom samƀŭt Y Malaki. Dŭt lôch jêng lah tât ma du huê kon bu klô sŏng srăng, jêng păng mâu hŏ geh tât ôh, nĕ jêng nau kâp gân ma neh ntu hŏ dơn nau rtăp rek aơ. Jêh ri nĕ đŏng jêng nau kâp gân tâm nau Brah Yêsu Krist lŏ plơ̆ văch tâm gưl bar. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl jêng ƀư rgum lôch ma mănh mbing jrat ang. Jêh ri nĕ jêng mpơl ma nau ntât. Jêh ri nĕ jêng rup mpơl ntât ma Brah Krist. Jêh ri tâm nau păng văch tât iôt sât ngih Brah păng du tă bơh neh ntu aơ. Ma nau kan ngih Brah dơi sŏk sât jêng nau kâp gân tâm Nau Tâm Rnglăp Mhe. Ăt jêng tâm ban nâm bu Nau Tâm Mpơl ma Brah Krist đŏng. Jêh ri ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl jêng ƀư rgum lôch ma Nau Tâm Mpơl ma Brah Krist. Dăn phung he sek uănh nanê̆ ma nau tâm rnglăp kât ndrel ndrom samƀŭt Nau Ntơm jêh ri ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Ndrom samƀŭt Nau Ntơm jêh ri ndrom samƀŭt nglĕ dŭt tâm Nau Brah Ndu Ngơi. Ndrom samƀŭt Nau Ntơm jêng lah ma nau ntơm bôk dak, jêh ri ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl jêng mbơh nkoch ma nar lôch nglĕ dŭt. Jêh ri dăn phung he uănh nanê̆ đŏng ma nau êng êng tâm bar ndrom samƀŭt aơ. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm neh ntu hŏ dơi rhăk njêng jêh. Bi tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl play roh hêt. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm Satan ƀư nau tâm rdâng lor lơn. Bi ma tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl Satan ƀư nau tâm rdâng nglĕ dŭt. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm măt nar khay mănh mbing jêng dŏng ăn ma nau dơi chiă uănh play neh. Jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl lĕ ntil ndơ ta kalơ trôk mra tâm rmal ma neh ntu. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm măt nar jêng chiă uănh mông nar, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu hôm kâp ma geh măt nar đŏng ôh. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm nau ngo jêng rnha jêng măng, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu hôm geh măng đŏng ôh. Dăn uănh Nau Tâm Mpơl nkô̆ 21, ntrong 25 tât nkô̆ 22, ntrong 5. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm, nkual dak têh dơi kuăl rnha jêng dak mƀŭt, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu hôm geh dak mƀŭt ôh. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm nau tih ntơm lăp, bi tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl nau tih bu mra mprơh lơi. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm nau rtăp rak hŏ dơi mbơh, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl nau rtăp rak bu sŏk lơi. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm nau khât hŏ lăp, jêh ri ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu hôm geh nau khât đŏng ôh. Ndrom samƀŭt Nau Ntơm jêng ntơm đah nau rngot rêh ni. Tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu hôm geh nau rngot rêh ni dak măt đŏng ôh. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm jêng lah ma nau tâm nkol i Ađam bôk dak, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl ăt jêng nau tâm nkol i Ađam nglĕ dŭt. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm n'gor bri ƀon têh phung kon bunuyh jêng n'gor Babilôn hŏ dơi ndâk njêng, jêh ri tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl phung he saơ n'gor ƀon têh Babilôn hŏ bu su rai lơi jêh, jêh ri ƀon têh Brah Ndu jêng ƀon Yêrusalem mhe mra lŏ dơi luh mpơl. Tâm ndrom samƀŭt Nau Ntơm, nau tâm rmal Satăng hŏ dơi mbơh nkoch jêh, bi ma tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, nau phat dôih Satăng mra dơi ƀư jêng ngăn. Tâm du ntil nau ueh ăn ma phung he saơ, ndrom samƀŭt Nau Ntơm pơk ăn ntơm ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi ăn ma phung he saơ tâm nau rêh nau geh ma trôk nar neh ntu. Nau Ntơm nkô̆ 1 ndrong 1. Ntơm saơm Brah Ndu rhăk njêng trôk jêh ri neh ntu, jêh ri Nau Brah Ndu Ngơi dơi lôch ma nau rgum lah êng. Du ndrom samƀŭt lah ma trôk nar neh ntu, jêh ri ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl ƀư mpơl tâm lĕ rngôch ntil nau kan Brah Ndu hŏ ƀư, jêh ri mra ƀư ma trôk nar neh ntu păng nơm, jêh ri đah ndơ păng hŏ rhăk njêng jêh, mâu hôm dơi geh ndrom samƀŭt êng ôh lŏ dơi tâm ban kơt aơ. Bôk nau nti, jêh ri tâm pă gưl nkô̆ ndrong ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. 1. Nau Brah Yêsu Krist, Brah Krist dơi geh nau chrêk rmah, nkô̆ 1. A. Bôk ntơm ma ndrom samƀŭt nkô̆ 1 ndrong 1. B. Tâm ntil Nau Tâm Mpơl nau dơi saơ, nkô̆ 1 ndrong 2. C. Nau ueh maak têh, tơlah dơn joi nti Nau Brah Ndu Ngơi, nkô̆ 3. D. Nau i Yôhan nchih ngơi khâl, jêh ri tă bơh Brah Yêsu tâm ƀon ueh ta kalơ, nkô̆ 1 ndrong 4 tât ndrong 8. E. Brah Krist dôl gŭ tâm nglay săk geh nau chrêk rmah, nau phat dôih ma ngih brah, Păng nơm kôranh ƀư brah gŭ ta năp ntŭk kloh, nkô̆ 1 ndrong 9 tât ndrong 18. Păng mâu hôm gŭ tâm nglay săk đŏng ôh. F. Tâm pă mông nar ma nau nti bơh phung kôranh nơm mbơh lor, nkô̆ 1 ndrong 19. G. Ƀư rblang tâm pơh mănh mbing, jêh ri tâm pơh jâng jrêng, nkô̆ 1 ndrong 20. 2. Ntil nau tâm Brah Yêsu Krist ngih brah tâm neh ntu, nkô̆ 2 tât nkô̆ 3. A. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ta ngih brah Êphêsô, nkô̆ 2 ndrong 1 tât ndrong 7. B. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu nchih njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Samirna, nkô̆ 2 ndrong 8 tât ndrong 11. C. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Pêrgam, nkô̆ 2 ndrong 12 tât ndrong 17. D. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Thiatir, nkô̆ 2 ndrong 18 tât ndrong 29. E. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Sardis, nkô̆ 3 ndrong 1 tât ndrong 6. F. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Philađelphi, nkô̆ 3 ndrong 7 tât ndrong 13. G. Ndrom samƀŭt Brah Yêsu Krist njuăl ăn ma ngih brah ta ƀon Laôđisê, nkô̆ 3 ndrong 14 tât ndrong 22. 3. Tâm program Brah Yêsu Krist nau geh tâm ƀon ueh ta kalơ, nkô̆ 4 tât nkô̆ 22. A. Ngih brah tâm ƀon ueh ta kalơ ndrel ma Brah Krist, nkô̆ 4 nkô̆ 5. Kôranh Brah Yêsu lah: Gâp mra plơ̆ tay iut sŏk khân may hăn sât ndrel ma Gâp. Jêh ri moh nâm ntŭk Gâp gŭ khân may gŭ ta nây lĕ. I Yôhan nkô̆ 14 ndrong 3. 1. Sưng hađăch Brah Ndu, nkô̆ 4 ndrong 1 tât ndrong 3. 2. Tâm 24 nuyh phung bu ranh, nkô̆ 4 ndrong 4 tât ndrong 5. 3. Tâm puăn mlâm mpa bri rêh, nkô̆ 4 ndrong 6 tât ndrong 11. Puăn, ndrom samƀŭt đah puăn ndơ ta pŏng, nkô̆ 5 ndrong 1 tât ndrong 4. Prăm, Brah Krist yau mŭr ma phung Yuđa, jêh ri kon biăp hŏ dơn bu nkhât jêh, nkô̆ 5 ndrong 5 tât ndrong 10. Lĕ rngôch phung tông păr ueh ta kalơ ƀư du ai nau tâm rnglăp ndrel mprơ ma nơm tâm rklaih, nkô̆ 5 ndrong 11 tât ndrong 12. Pơh, trôk neh ntu mra yơk mbah ma Kôranh Brah, jêng nơm geh nau dơi, nkô̆ 5 ndrong 13 tât ndrong 14. B, nau rêh ni tât ta neh ntu, nkô̆ 6 tât nkô̆ 18. Ngoai, pơk ma ndrom samƀŭt tâm pơh ntil nau ta pŏng, nkô̆ 6 tât nkô̆ 8 ndrong 1. A, nau ta pŏng rơh ngoai dơi pơk, nkô̆ 6 ndrong 1 tât ndrong 2, nơm ncho seh nglang. B, nau ta pŏng tal bar lŏ dơi pơk đŏng, nkô̆ 6 ndrong 3 tât ndrong 4, nơm ncho seh guh chăng. C, nau ta pŏng tal pe dơi pơk đŏng, nkô̆ 6 ndrong 5 tât ndrong 6, nơm ncho seh krăk. D, nau ta pŏng tal puăn dơi pơk đŏng, nkô̆ 6 ndrong 7 tât ndrong 8, nơm ncho ta kalơ seh mah. E, nau ta pŏng tal prăm lŏ dơi pơk đŏng, nkô̆ 6 ndrong 9 tât ndrong 11, nau mbơh sơm ma phung bunuyh hŏ dơn khĭt yor nau chroh. F, nau ta pŏng tal prao dơi pơk, nkô̆ 6 ndrong 12 tât ndrong 17. Nar ma nau tâm rmal tât, jêng ntơm đah nar n'gul gưl tal bar nau rêh ni têh. G, n'gul lŏ dơi ntop tay. Ngoai, ma ntil nau tĭng ƀư lăp tâm nklang nau ta pŏng tal prao đah nau ta pŏng tal pơh, nkô̆ 7 ndrong 1 tât ndrong 3. Bar, phung ƀon lan Israel hôm klen dơi geh nau ta pŏng, nkô̆ 7 ndrong 4 tât ndrong 8. Pe, rnoh âk mpôl phung bu năch dơi geh nau tâm rklaih, nkô̆ 7 ndrong 9 tât ndrong 17. H, nau ta pŏng tal pơh hŏ dơi pơk jêh mbơh nkoch ma pơh lua nŭng, nkô̆ 8 ndrong 1. Bar, pơh mlâm nŭng hŏ dơi uh nteh jêh, nkô̆ 8 ndrong 2 tât ndrong 11 tât ndrong 19. A, tông păr gŭ ta kalơ nơng ƀư brah n'hôl ndơ ƀô kah, nkô̆ 8 ndrong 2 tât ndrong 6. B, bâr nŭng tal ngoai, si gle ŭnh sa, nkô̆ 8 ndrong 7. C, bâr nŭng tal bar, dak mƀŭt jêng mham, nkô̆ 8 ndrong 8 tât ndrong 9. D, bâr nŭng tal pe, dak mƀŭt njŭng lŏ jêng tăng, nkô̆ 8 ndrong 10 tât ndrong 11. E, bâr nŭng tal puăn, nar khay mănh mbing jêng djơh chăng, nkô̆ 8 ndrong 12 tât ndrong 13. F, bâr nŭng tal prăm, lĕ rngôch mănh mbing rŭng tŭp dadê, jêh ri hao âk ma nau rêh ni ma krah, nkô̆ 9 ndrong 1 tât ndrong 12. G, bâr nŭng rơh prao, lĕ rngôch tông păr dơi pơk ta n'hor dak krong Ơphrat, nkô̆ 9 ndrong 13 tât ndrong 21. H, tâm gưl lŏ dơi geh ntop tâm nklang bâr nŭng tal prao đah tal pơh, nkô̆ 10 ndrong 1 tât nkô̆ 11 ndrong 14. Ngoai jĭ, tông păr dăng katang đah ndrom samƀŭt jĭ, nkô̆ 10 ndrong 1 tât ndrong 7. Bar jĭ, oh mon Y-Yôhan sa rvăn ndrom samƀŭt jĭ, nkô̆ 10 ndrong 8 tât ndrong 11. Pe jĭ, rnôk gưl n'glĕ dŭt lôch ma rnôk phung bu năch, nkô̆ 11 ndrong 1 tât ndrong 2. Puăn jĭ, mông nar ngơi mbơh lor ma bar hê bunuyh dơn mbơh nkoch, nkô̆ 11 ndrong 3 tât ndrong 12. Prăm jĭ, nau rêh ni tal bar, nau n'găr rlâm neh hô, nkô̆ 11 ndrong 13 tât ndrong 14. I, bâr nŭng tal pơh, dŭt lôch ma rnôk gưl rêh ni têh, jêh ri ngih brah tâm ƀon ueh lŏ dơi pơk, nkô̆ 11 ndrong 15 tât ndrong 19. Pe, pơh phung bunuyh tâm rnôk gưl nau rêh ni tât, nkô̆ 12 ndrong 13. A, du huê bu ur phung ƀon lan Israel, nkô̆ 12 ndrong 1 ndrong 2. B, kir bêh nhŭk nhăk chăng, Satan, nkô̆ 12 ndrong 3 ndrong 4. C, kon bu ur, Brah Yêsu Krist, nkô̆ 12 ndrong 5 ndrong 6. D, kôranh tông păr Mikel tâm lơh đah kir bêh nhŭk nhăk, nkô̆ 12 ndrong 7 tât ndrong 12. E, bêh nhŭk nhăk ƀư nhŭp bơr du bunuyh bu ur, nkô̆ 12 ndrong 13 tât ndrong 16. F, phung ƀon lan Israel hôm klen, nkô̆ 12 ndrong 17. G, mpa bri luh tă bơh dak mƀŭt, du huê bunuyh ma nau dơi chiă uănh bri dak, nkô̆ 13 ndrong 1 tât ndrong 10. Ngoai jĭ, mbơh nkoch ma mpa bri nĕ, nkô̆ 13 ndrong 1 ndrong 2. Bar jĭ, nau khât mpa bri nĕ, nkô̆ 13 ndrong 3. Pe jĭ, knuih nau geh tâm mpa bri nĕ, nkô̆ 13 ndrong 4 tât ndrong 5. Puăn jĭ, mpa bri ƀư ngơi sưr ma Brah Ndu, nkô̆ 13 ndrong 6 tât ndrong 8. Prăm jĭ, mpa bri ŭch ƀư tâm rlong đah phung bunuyh, nkô̆ 13 ndrong 9 tât ndrong 10. H, mpa bri gŭ ta neh, jêng nơm chiă uănh nau chroh, nkô̆ 13 ndrong 11 tât ndrong 18. Ngoai jĭ, mpơl ntât ma mpa bri, nkô̆ 13 ndrong 11. Bar jĭ, tâm ntang ma nau dơi, nkô̆ 13 ndrong 12 tât ndrong 14. Pe jĭ, nau mplư ndơm mƀrôh sưr hăn lăp tâm neh ntu, nkô̆ 13 ndrong 15 tât ndrong 17. Puăn jĭ, nau sek uănh tay, nkô̆ 13 ndrong 8. Puăn, uănh ma nar n'glĕ dŭt lôch ma rnôk gưl nau rêh ni têh, nkô̆ 14. A, rup mpơl ma kon biăp kloh đah 144000 phung bunuyh, nkô̆ 14 ndrong 1 tât ndrong 5. B, mbơh nkoch ma nau mhe mhan ueh n'ho ro, nkô̆ 14 ndrong 6 tât ndrong 7. C, mbơh nkoch ma nau tâm rmal tât ma Babilôn, nkô̆ 14 ndrong 8. D, mbơh nkoch ma nau tâm rmal tât dơn nau tap pŏng bơh mpa bri nĕ, nkô̆ 14 ndrong 9 tât ndrong 12. E, tâm rnê phung bunuyh dơn khât tâm Kruanh Brah, nkô̆ 14 ndrong 13. F, mbơh nkoch ma ntŭk tâm lơh Hakmagêdôn, nkô̆ 14 ndrong 14 tât ndrong 20. Prăm, pơh mlâm ngan nau ji nuih hŏ dơi nkhŭt jêh, nkô̆ 15 tât nkô̆ 17. A, ndrăp rơm nau tâm rmal n'glĕ dŭt lôch ma nau rêh ni têh, nkô̆ 15 ndrong 1 tât nkô̆ 16 ndrong 1. Ngoai jĭ, lĕ rngôch phung kloh tâm ƀon ueh ta kalơ yơk mbah ma Brah Ndu, ma yorlah Păng jêng nơm kloh ueh jêh ri sŏng srăng ngăn, nkô̆ 15 ndrong 1 tât ndrong 4. Bar jĭ, ngih bok lŏ dơi pơk tay đŏng tâm ƀon ueh ta kalơ, pơh phung tông păr djôt tâm pơh ngan nau ji nuih, nau dơi lŏ ƀư mpơl, nkô̆ 15 ndrong 5 tât nkô̆ 16 ndrong 1. B, ngan tal ngoai hŏ dơi nkhŭt, nkô̆ 16 ndrong 2. C, ngan tal bar nkhŭt, nkô̆ 16 ndrong 3. D, ngan tal pe nkhŭt, nkô̆ 16 ndrong 4 tât ndrong 7. E, ngan tal puăn nkhŭt, nkô̆ 16 ndrong 8 tât ndrong 9. F, ngan tal prăm nkhŭt, nkô̆ 16 ndrong 10 tât ndrong 11. G, ngan tal prao nkhŭt đŏng. Nkô̆ 16 ndrong 12. H, nau ƀư hăn tâm rnglăp ndrel ma lĕ rngôch phung hađăch ta neh ntu hăn rgum leo hăn tât ma neh lâng rđŭng Armagêđôn. Nkô̆ 16 ndrong 13 tât ndrong 16. I, ngan tal pơh dơi nkhŭt. Nkô̆ 16 ndrong 17 tât ndrong 22. Prao, bar Babilôn dơn nau tâm rmal. Nkô̆ 17 tât nkô̆ 18. A, ngih Brah phung kôranh oh mon tâm rnôk gưl nau rêh ni têh tât. Nguai, bu ur văng tĭr gŭ ncho ta kalơ jun, jêng lah mpa bri. Nkô̆ 17 ndrong 1 tât ndrong 7. Bar jê̆, jun mâu lah mpa bri, ƀư rai bu ur văng tĭr. Nkô̆ 17 ndrong 8 tât ndrong 18. B, nau rêh nau kan Babilôn dơn nau bu tâm rmal. Nkô̆ 18. Nguai jê̆, mbơh nkoch ma nau rlâm rai tâm nau kan dĭk njêng ma n'gor Babilôn. Nkô̆ 18 ndrong 1 tât ndrong 8. Bar jê̆, nau rêh ni tâm neh ntu yor tă bơh nau tâm rmal tât ma Babilôn chah rai. Nkô̆ 18 ndrong 9 tât ndrong 19. Pe, nau răm maak tâm ƀon ueh ta kalơ yor tă bơh nau tâm rmal tât ma Babilôn. Nkô̆ 18 ndrong 20 tât ndrong 24. C, nau tâm nsông nkol kon biăp kloh, jêh ri nau Brah Krist lŏ plơ̆ văch gay ƀư nkra nau tâm rmal. Nkô̆ 19. Nguai, puăn bâr mprơ Halêluya. Nkô̆ 19 ndrong 1 tât ndrong 6. Bar, ur ndrôi Brah Yêsu biăp kloh, jêh ri ma nau tâm nkol têh. Nkô̆ 19 ndrong 7 tât ndrong 10. Pe, Brah Krist lŏ plơ̆ văch jêng tâm ban nâm bu hađăch, jêh ri hađăch ma lĕ rngôch hađăch, Brah ma lĕ rngôch brah. Nkô̆ 19 ndrong 11 tât ndrong 16. Puăn, nau tâm lơh ta Armagêđôn. Nkô̆ 19 ndrong 17 tât ndrong 18. Prăm, ndrung ŭnh lŏ dơi pơk đŏng. Nkô̆ 19 ndrong 19 tât ndrong 21. D, 1000 năm, nkô̆ 20. Nguai, Satan bu nhŭp krŭng lơi 1000 năm, nkô̆ 20 ndrong 1 tât ndrong 3. Bar, lĕ rngôch phung kôranh oh mon tâm rnôk gưl nau rêh ni têh dơn nau chiă uănh ndrel ma Brah Krist tâm 1000 năm đăp mpăn. Nkô̆ 20 ndrong 4 tât ndrong 6. Pe, Satan lŏ dơi mpơl tay đŏng tâm lôch rnôk gưl 1000 năm đăp mpăn. Nkô̆ 20 ndrong 7 tât ndrong 9. Puăn, Satan dơn nau bu nhŭp klŭp tâm ndrung ŭnh hit n'ho ro. Nkô̆ 20 ndrong 10. Prăm, nau phat dôih têh, jêh ri jru lŏ dơi ndâk tay đŏng. Ta ntŭk aơ jêng ntŭk tâm rmal ăn ma phung bunuyh roh rai. Jêh ri jêh nĕ brah mhĭk Satan bu nhŭp klŭp tâm gar ŭnh hit. Nkô̆ 20 ndrong 11 tât ndrong 15. E, lăp tâm ntŭk n'ho ro. Ntŭk n'ho ro lŏ dơi pơk đŏng. Nkô̆ 21 ndrong 1 tât ndrong 2. Nguai, trôk mhe, neh ntu mhe, jêh ri Yêrusalem mhe. Nkô̆ 21 ndrong 1 tât ndrong 2. Bar, tâm rnôk gưl mhe. Nkô̆ 21 ndrong 3 tât ndrong 8. Pe, Yêrusalem mhe, mbơh nkoch ma ntŭk n'ho ro ăn ma ur ndrui. Nkô̆ 21 ndrong 9 tât ndrong 21. Puăn, nau tâm rnglăp mhe Brah Ndu lŏ gŭ tâm kon bunuyh. Nkô̆ 21 ndrong 22 tât ndrong 23. Prăm, tâm nklang mpô mpa mhe ndơ rhăk jêng mhe. Nkô̆ 22 ndrong 24 tât ndrong 27. Prao, ƀon bri hađăch ma nau rêh n'ho ro. Nkô̆ 22 ndrong 1 tât ndrong 5. Pơh, nau ton ma nau Brah Krist lŏ plơ̆ tay đŏng. Nkô̆ 22 ndrong 6 tât ndrong 16. Pham, nau kuăl jă jêh ri đă njrăng nglĕ dŭt. Nkô̆ 22 ndrong 17 tât ndrong 19. Sĭn, nau ton jêh ri nau mbơh sơm nglĕ dŭt. Nkô̆ 22 ndrong 20 tât ndrong 21. Phung he hŏ dơi geh jêh rgum rup mpơl ma ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Aơ jêng du ndrôm samƀŭt bêng ma nau ueh reh ngăn. Jêh ri gâp dăn ma Brah Huêng Ueh Brah Ndu kâp kơl ma phung he dơi geh nau gĭt rbăng jru tơlah dôl iăt tăng mâu lah răk ndrôm samƀŭt aơ. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 22, ndrong 18 tât ndrong 22. Gâp mbơh nau aơ ma mbu nơm tăng nau ngơi mbơh lor tâm ndrôm samƀŭt aơ. Tơlah du huê geh nau ntop ma nau aơ, Brah Ndu mra ntop ma păng nau rêh ni bu nchih jêh tâm ndrôm samƀŭt aơ. Jêh ri tơlah du huê ƀư roh lơi nau ngơi bơh ndrôm samƀŭt nau mbơh lor aơ, Brah Ndu mra dun nau păng dơi sa play tơm si nau rêh. Jêh ri mâu ăn păng lăp ôh tâm ƀon kloh ueh nây, tĭng nâm bu hŏ nchih jêh tâm ndrôm samƀŭt aơ. Nơm mbơh nau aơ lah: Nanê̆ gâp mra văch gơnh. Amen. Văch hom, Ơ Kôranh Brah Yêsu. Ăn nau yô̆ bơh Kôranh Brah Yêsu gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung kloh ueh. Amen.